Kaddan dirēimai iz stan pāusan, dabber ni ast aīsku, kas stwi ast, kāigi ast, ka nika iz kitan planētan. Jā, ainuntkawīda, kitawīda planēta. Be šī planēta wīrsta en ka nika kitan. Ka nika kitan, šī planēta wīrsta en galwan, skraidantī galwā. Be mazīngi enēitwei ēntran stan galwan, be tēt waīstun pamērisnans. Anga mes kwaitēimai arwiskai waīstun pamērisnans, beggi wisaddan mes skraidimai ainuntkwēi, skraidantī galwā. Sta ast obserwatōrija, be mazīngi nadirītun kīrsa swāise pamērisnans, swāise kōsman, persōniskan kōsman, be ni tēr persōniskan. Ēimai en obserwatōrija. Stawīds undas aperēins. Be staddan piramīdi. En pagaūsenju as mēriwuns, kāi stas krizzis, as pans dāuwidāi, kāi stas zmānins, kas ni turri galwan. Šandēinan ast saldan.